Selamat petang, kawan-kawan. Sekarang saya ada di sawah padi. Oke, beginilah keadaan di sini petang-petang sekarang ni, kawan-kawan. Jam 5 lebih. Dari sini kelihatan Trus Madi ada di sebelah sana. Tapi sudah ditutup embun sebelah sana. Selamat petang, kawan-kawan. Terima kasih sudah berkunjung di channel saya, live saya. Oke, sekarang saya ada di sawah padi. Dari sini kelihatan Tambunan Viewpoint di sebelah sana. Itulah Tambunan Viewpoint. Sinurambi Tambunan. Trus Madi ada di sebelah sana. Tapi sudah ditutupi oleh embun, awan. Sekarang baru berhenti hujan ni, kawan-kawan. Tadi kuat hujan di sini. Jadi saya lawat-lawat ni sawah padi. Macam ni lah keadaan di sini. Suasana petang-petang di persekitaran sawah padi di daerah Tambunan, di Kampung Tondulu. Jadi, banyak lagi tempat lain sawah padi di Tambunan ni. Tapi ini salah satu tempat lah di Kampung Tondulu. Kampung Tondulu ni ada di sebelah sana. Jadi, ini termasuklah kawasan dia. Ayo, jangan potong tu. Jangan potong tu padi. Ni anak saya ikut. Kebun getah orang ada di sana. Hai Jul Hasmi, hai juga, selamat patang. Terima kasih sudi hadir. Itulah kami punya pondok di tengah sawah padi ni. Sebenarnya kami datang sini ni, saya mau ambil tu bunga papaya lah buat sayur. Tapi ambil view dulu di sini. Tu, nah tu papaya, dia ada bunga sudah. Nah, sebelah sana, itu adalah pokok asam jawa. Orang punya, kawan-kawan. Pokok asam jawa. Kalau berbuah tu banyak buah dia. Awan pun mendung. Oke, kawan-kawan, terima kasih yang sudi hadir di live saya, ya. Jadi, saya rasa sampai di sini dululah live saya. Kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Terima kasih, kawan-kawan. Bye-bye.